To all the people of Kiribati and Nauru, and especially in the Diocese of Tarawa and Nauru, I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. Kam na bane ni mauri. As we gather to celebrate the birth of our Lord Jesus Christ, our Savior, I, as your bishop, as your spiritual leader, want to extend to each of you my heartfelt blessings. This holy season reminds us that God's love is with us. That love that brings light into our lives, into our darkness, and gives us hope so that each one of us may continue to live life fully each day. Ae ti botaki ngaira ni kabane bwa ti na kona ni bukamarua aron bungiakin ara Tia Kamaiu ae Iesu Kristo. Ngai ae ami Ebikobo, ngai ae tamami inanon te onimaki. Inanon te tai aei I reita ao I kona n taekina nako riki aron taeka ni kukurei ao ni kakabwaia. Bwa te tai ae rangi ni kakawaki te tai aei, ike a kauringira iai aron ana tangira te Atua nakoira. Te tangira ike e kona iai ni botira. E kona n anganira naba iai te kona n ataia ao ni kantaningaia bwa n rokona ke tao n aron ae taekinaki inanon te tai aei ao e na kona ni kamainakoa aron te ro are e mena inanora, bwa te oota are e uotia boni ngaia ae e na kona ni kamainakoa te ro ae e mena inanon maiura n tatabemanira. So this Christmas I invite all the families in the diocese to reflect on the gift of family and the love that binds us together. Ao te tai aio e nang kakawaki bwa ti na kona ni bon nora aron kakawakin te utu ao riki inanon te tangira are ngaia e ikoikotira n taai nako. The Holy Family of Jesus, Mary and Joseph is a beautiful example of faith, of trust and unity. Teuana te bwai ae rangi ni kakawaki bwa aron te banna irouia te utu ae tabu, Iesu, Maria ao Iotebwa, ike e anganira iai aron kinaakin tamaroan te onimaki. Te onimaki ae kona ni botira bwa ti na kakoaua ao ti na kona naba n ikotaki inanona. Amidst the challenges they faced, they stood firm. They stood together as a family and they trusted in God's plan. Inanon te nang kanganga, baike a kaitibo ma ngaia ao a teimatoa n tiku irouia ni karikirakea aroia n aia onimaki ao riki n onimakinan te Uea inanon aia utu. So similarly, we, all of us, are called to renew and strengthen our families, making them places of love, of prayer, forgiveness and understanding. Ao aio naba e rinanon naba te kantaninga ae e kona n anganira iai aron kakorakorara inanon ara utu, aron manga kabouan ara kantaninga naba inanon ara utu, bwa e na kona n anganira nnen te bwai ae kakawaki ae te tangira, ao bon anne e riai inanon naba te tataro ao inanon te kakabwara bure ao bon arora ni kona n oota i marenara. So I invite all of you, my dear brothers and sisters, let us cherish our families, our family bonds, as the heart of our communities, as the foundation of our society. Ao I kaoingkami tariu ao mwaneu bwa ti na kona moa ni maiu boniia aron te tangira i marenara. Te tangira ike e na kona iai naba ni karikira bwa ti teuana inanon ara utu ao te tangira naba ae rangi ni kakawaki bwa ti na ataia ae bobotira bwa ti teuana ngaira n ana karea te Uea i buakora. So during this festive season, you will come together as a family to celebrate unity and love. Inanon te tai ni Christmas aei, ao e anganira naba te kona n ataia bwa ikotakira, bwa ti ikotaki n runga aron te kukurei i marenara. And I pray that this time will be a time for each of you to come together in this special bonding that Jesus Christ is the source that brings us together. Ao I kataia naba ni kona ni kaoingkami bwa inanon te tai ae nangi ni kakawaki aei ao ti na kona n ataia bwa aron ikotakira ibukin Iesu ae ara Kristo, ngaia are e na kona naba n ikoikotira inanon naba te tai ae nangi ni kakawaki aei. I also want to encourage us to renew our devotion to the Holy Eucharist. As you know, the Eucharist is the source and summit of our faith. E nangi ni kakawaki naba irou bwa N na kona ni manga bon kaungaingkami aron kakawakin reitakira riki inanon te Eukari. Te bukamaru ike ti na kona iai naba n ataia bwa boni ngaia marewena ao taberana inanon ara onimaki. In the Eucharist, we encounter Jesus, we meet Jesus in a very personal way, in a profound way. Ao inanon te Eukari, ao ti ataia bwa aio te tai ae ti na kona iai ni bon rangi ni kona ni kaitiboaki iai ma ara Uea n itera aika kakaokoro, ao ni kawai naba aika kakaokoro ike e kantaningaaki iai bwa anne aron reitakira iai ma ara Uea. And it is through this encounter in the Eucharist that we draw strength and grace and peace to live out our family lives and our Christian mission. Ao inanon naba te Eukari ke tao ara bukamaru inanon te Eukari, ao e kona n anganira naba te kona n ataia bwa ti ikoikotaki n taai nako, bwa ti na karikirakea te marurung inanon te karatia ao te rau ike ti na kona iai ni maiuakinna inanon maiura ao tibwangara ni maiura ni Kristian. So as you come together to celebrate Christmas as a family, I invite you to go to Mass as a family to celebrate the presence of God in our lives. Ao I rangi ni kaungaingkami bwa kam na kona n nora kakawakin te Christmas aei, n nako ni kawari Iesu ni kabane, taromauri ike e na kona iai n ataaki bwa bon ana raoi ni koaua ae ngaia ae boboto iai ara onimaki. Let us try to make the Eucharist the center of our lives, as individuals, as families, gathering together to celebrate the presence of Christ amongst us. Ao ti na bon kataia, ti na kataia ni kona ni kinaa bwa botakira n ara bukamaru inanon te Eukari ae ngaia raoi ni koaua ae anganira aron ikoikotakira. Ike ti a kona naba iai n ataia bwa te bwai ae ti kaungaira nako iai are boni ngaia taberana ao marewena inanon ara onimaki. So this season is a time of great hope. Despite the challenges that you may face as individuals, as families, and as a nation, the birth of Christ reminds us that God is always with us. Ao aio te tai ae nangi ni kakawaki, bwa te tai ae kanga ti kona n arana bwa kanga te kakariaria irarikin mamaarara, irarikin te naan kanganga ae ti kona ni kaitibo ma ngaia ae bon tatabemanira nako inanon te utu ao inanon te rabwata ni botannaomata. Ao ti ataia bwa bungiakin ara Tia Kamaiu e kauringira iai bwa te Uea e mena irarikira. He is Emmanuel, which means God with us. He brings hope and light even in the darkest moments that we experience. Boni ngaia Emanuera, te Atua i buakora, ae e kona n anganira iai te kantaninga ae moan te tikiraoi. Bwa ti na kona naba n ataia bwa inanon te rotongitong ao ngke e kaoti te oota ao e kona ni kamainakoa naba te roo are e mena i nanora. My dear people, I invite you to walk together in Christ as families, as communities, and as a church. And may the peace and joy of this Christmas fill your hearts and your homes. Ao nakoimi ni kabane, n te tai aei ao ti na kona n ataia bwa inanon ara katauraoi aei ao ti na ataia bwa ti na kona n waaki inanon Kristo ngaira aika utu aika kakaokoro, inanon naba ara communities aika kakaokoro. Ao ti na riki ngaira bwa ti teuana. Ao e nangi ni kakawaki bwa ti na kona n ataia bwa te raoi ao te kukurei ae e na kona n uotia nakoira te Christmas aei inanon maiura ao inanon ara utu. So I assure you all of my prayers and my blessings as we step into the new year. May we continue to grow in love, unity, and faith, drawing closer to Jesus and to one another. Ao I rangi n raoningkami, kaungaingkami inanon te tai aei, inanon au tataro ao te kakabwaia ae e na kona n reke nakoimi ni kabane ngkana arona bwa ti kona ni kaai n waaki ni mwananga nakon te ririki ae boou. Ao nanou bwa e na teimatoa n rikirake te tangira, te nano ae ti teuana inanon te onimaki ae e na kona ni kairira ao ni kaanira riki ma Iesu ao ngaira n tatabemanira nako. Tekeraoi te Christmas, ao kam na kabwaia n te ririki ae boou. Kam bati n rabwa.